Yaan chan juntúul chan ch'úupal jach máan ki'ichpam, chan Caro u k'aaba'. Leti'e' mina'an u na' mix u yuum. Le beetike' yiknal juntúul u tía kajakbal. Yaan xan juntúul u amigo, Pedro u k'aaba'. Sáansamal leti'obe' ku nat'ik u bicicletaobe' ku jóok'olo'ob pasear ich kaaj. Chéen túun jump'éel k'iine' táan u máan u báaxal chuukulo'ob. Pedro, ko'ox pasear te' chúumuko'. Jaaj, bey xan, ko'ox. Chéen u much'ubaobe' jach uts tu yich u beetik u yóolalo'ob ti' u yéet paalalilo'ob. Ey Caro, la' xe' paalo', chuk te'elo'. Beyo', ko'ox topko'ob. Táan u jaantik u yo'och saborín, ko'ox tselik ti'. Beyo', chuk te'elo'. Taalaj tu chan táanajo', táan u che'ejtikech. Leti'obe' kéen u loobilt u jeel máake' jach nojoch ba'al u yu'ubikuba'ob, bey u yóolo'obe' jach yaan u muuk'o'ob. Chéen jump'éel k'iine' táan u máan u báaxal chuukulo'ob jo' kaaje' ka tu yu'ubo'ob yaan ba'al ku teep'ech. Bey in wóole' Pedro, yaan ba'ax ku teep'ech. Jaaj, ¿ba'ax a wa'alik? Bey in wóole' Pedro, leti' le nuxi' che'a'. Ka tu líi'saj u yicho'obe', ka tu yilo'obe' u jéek' nuxi' tikin ja'abin ta'aytak u káachal. Caro, leti', ko'ox náachkunsikbáa ti'. Áalkabnen Pedro, ko'ox. Ka ja'al u jóok'ol u yáalkabo'obe', le che'o' lúub yóok'ol Pedro. Caro, áanteni', sáam yaach'ken yéetel le che'a'. Caro yéetel u sajkile' tu k'áataj ti' Pedro wa mix úuch loob ti'i'. Pedro, ¿ba'ax kin beetik teen tin juunale'? Chan Caroe' mun kaxtik ba'ax u meete. Caro, yéetel tuláakal a muuk' ka ch'úuye. Lep' a wóoli', táan u topken. Tu ch'úuyaj le che'o', ba'ale' ma' páajchaj u lu'sik yóok'ol Pedroi'. Be'oora kin taale' Pedro, táan in bin ich kaaj in k'áat áantaj. Bin ich kaaj u kaxt áantaj, te' bejo' tu yilaj u múuch' mejen paalal ku báaxal. Xi'ipale'ex, ko'ox a wáantene'ex, sáam úuchuk loob ti' Pedro, lúub che' tu yóok'ol. Chéen tan tuus, ma' jaaji'. Jach jaaj, sáam úuchuk loob ti' Pedro, áantene'exi'. Mix táan, jach ya'ab a loobiltiko'on, ts'o'okole', chéen tan tuus. Leti'e' tu ya'alaj ba'ax úuch ti', ba'ale' ma' oksaj óolta'abi' tumen jach suuk u loobil yéetel u tuus, ba'ale' chúun u yok'ol tumen jach sajak ka úuchuk loob ti' Pedro. Jach jaaj in t'aan, ko'one'ex, óotsil le Pedro, wa ma' yaan u yúuchul más loob ti'. Le mejen paalal ka tu yilo'ob jach tu jaajil u yóol ku yok'ol chan Caroe', tu tukulto'obe' jaaj le ba'ax ku ya'alal ti'obo'. Bey túuno', bino'ob tak tu'ux yaan Pedro, tu much'uba'obe' ka tu múul ch'úuyo'ob le che' luba'an yóolo'. Chan Caro yéetel Pedroe' jach ki'imakchaj u yóolo'ob úuchak u yáantalo'ob. Bey xan tu na'ato'obe' ma' k'a'abéet u loobitko'ob mix máaki', tumen ma' a wojel ba'ax k'iin kéen k'a'abéetchajko'ob techi'.